Jisu Khrista za nu kenei se di peteko kelhoushüyawe. Tsiedo nko keze di, Hagai 1:2-11 ki hanu, ukepele ruopfüu chü perhei lakelie ikecüu, mhakro puo kepulie nyü. Hagai siedzekesiu Jerusalem chü kesalie morokesuo dielie hau, teicie 520 Jisu Khrista penuo kevor mhodzü ki pukeshü die. Nebukadnezar-e Jerusalem themiako teze Babilon nu voketa sie, teicie 70 mese puo Israelmiako mia die chü kemezhie tuota. Situo di kediu Cyrus-e, Medo-Persian, tsie Iran rüvie nu krüta chü di ler kekuo sekelie sie, puoe Babiloniamiako penyüwa di Israelmiako shüphrashü. Kepenuopfüe Hagai siedzekesiu geinu, puo kiu kimhie zhüte shi kecü thapie uko kie. Ukoe Babilon nunu uko shüphrakelie sie, thiedzü uko krünuoko kephouma la Jerusalem pekakewalie di thenu kedilie morokesuo kele vor. Siro uko thuo zorei uko kephoumako la rüsuo chü morokesuo lelie. Ukoe uko kephoumako rükralie di, dieze chütatuo mhathoko chü sede, derei uko dieze hau gei tha pechalie moketa ngulie. Uthuo u rüna nu la vorkelie sirei, Israelmiako kenourheilie mo, kekreilamonyü ukoe u kebako se u neithor bata cü la. Israelmiako kenourheilie mo, kekreilamonyü uko rüsuokiu ki rei mha kekreiko meyieko kecü kele baketa la. Israelmiako le di, tsie rüsuoki chü kesa lakecü tei mo lo, morei rüsuoki chü kesaketuo hau Kepenuopfü medo mo isi. Sidi ukoe uko rüsuo bau chü sede, mu chütsikelie sie nu rüsuokiu chüketuo la mhachü sedevü. Theriekiko uko uko nou mehese di chü. Derei puotei do puo sie, teicie 15 mese ki puo, rüsuokiu mele sa mota si. Uko rüsuo bau Niepuu la chüliete, mu süla tsite idi le bata mecie. Verse 4-u nu mehokeshü, nie niethuo nie ki we chü pevi phikelie nu balie, sirei ki hau bu we suokezhü tei zo ba me? Niepuu va kenie uko ki, nie chükezhüko le menuoshücie. Kiüdi nieko Israelmiako mha kere hako ze kese ba shi le menuoshücie isi. Verse 6 nu, nieko mha kekra pushüte mu mha huoyo rübei rekelie zo. Nie mhachüya, derei nie kelhou ba mo. Nie krieya, derei nie ketsu chülie mo. Nie pfhedzielie, derei miapuorei lelie mo. Mu nie mha kekra kelieu zorei krapie likho kepa nu shüwaya. Verse 9-u nu, niekoe mha kekra pfhe ru harei huoyo zie se vor mo, süu se kinu vor tse, a süu mhe petawa. Kiüdi ga, krotiko Jihova siya, kekreilamonyü a kiu ruozhüketa la zo, sirei nieko pete rükrei niethuo nie kinu vote. Verse 10, 11 nu, süla nie mho gei kezha teie thezi pekrüshü mote, mu kijüu rei rüchükelie khashü mote, siro a tekuo kiepie kijüu gei mu kijü khruko gei, thacülhale gei, khube zu kesa gei, tier gei, kijü nu lhou parlieya kezha khie gei, themia gei mu khunuo gei, tsiu uko mhatho gei shü. Keze di u ruopfü chü perheilieketuo la die cayie kenie kepulie nyü. Kerieu, ukepele ruopfüu chü perheilie nyüya liro, kiu bu rie morosuo shi mu Kepenuopfü medo shi sikelie geinu tuo. We puotei kekra nu mhapuo chüketuo u medo mo liro, tsieki puotei vi phi zo mo, morei puotei puotou mo le idi le bataya me? Huoki puo u bu mhapuo chü nu di u pele shürei, hasie nu tuo kecü, mu u khapie puo tsülie morokesuo silieta zo shierei, we tsie puotei puotou mo idi letaya me? Siro mhapuo chüketuoe puo kere baketa la di, süu Ukepenuopfü medo mote idi putalie kenjü zo. Nko rei thie puotei khrükhre kemo tei puo nu lhou ba zo, mha pete nu rei lhoure mimie kezhü kelhou puo nu zhü, mhasi mhale chazatie vi kehie thor zhü, teicie huo sie kevithoko rübei se mhachüta rei si mo. Puotei suo mimie kezhü, khrükhre kemo rei kra mimie zhü zo. Derei süko la di we u khakesa pie puo tsüketuo la, puotei kevitho kevor pfhe ba zotuo ro, we mhapuorei chülie mota lievi. Jisu Mathi 6:33 nu pucü, Sirei nieko Ukepenuopfü kedi mu puo kemiatho pfü perheilie, siliro mhasüko pete pie nie tsü sashütuo isi. We Niepuu bu kerieu chülieketa sie, mha kekreiko pete puo toununu ta volieya. Thie Niepuu theja khapie u tsükeshüko se di, u nei lhe mopfü kebau sie, thie kenourhei di puo lie chü morosuotakecü lelie mo bataya me? Kevavo zo di u teiko pevo bataya me? Themia mhaca se nu Niepuu mhodzü nu hako se kenie pu chütayakecü ngulie. Puo, u mhatho pie Niepuu ki rei kezhau chükecü. Kenieu, u kinyi u vie u rako pie Niepuu ki le pezhakuokecü. Seu, u kikru u zemiako pie Niepuu ki le pezhakuokecü. U ruopfü mitu miu tu petsa bate me, kiu bu u kelhou nu kerieu chü morosuo shi, si kekreilie moketa tei puo nu lhou baketa rei nyilie vi. Hakoha ruopfü kelhou nu sülie kemo late me. Ca kenieu, u kepele ruopfüu chü perheilie ro, puo u kekie pfheu silieya, sitse chü khriekelie chülietuo. Hagai themiako bu Ukepenuopfü die rünyü di, puo pfhe khoshü nu di uko hü, Israelmiakoe puo pfhe silie mu rünyükelie la lhou khriekelie chü, chü khriekelie chülie, kekrükecü sikelie rübei zowe tsi mo, morei süu la thenu suokelie rübei zowe tsi mo, derei puo u kekie pfheu sikelie sie, rünyülie mu dieze chükeliemia chülie ro, chü khriekelie chülieya. Puoe u kiekecü, u bu u mhatho chürekecü nu rei phiya mo kishi, derei puoe u bu, u thegu khawa di ta parkeshü, sidi u mhatho geinu puo zayie pesikeshü, süu menguya. Mha kehoupuo chü nu u kie zo shierei, kehoura puo vo nu u kie zo shierei, we puo khremerüya ro, puoe u khruohishüyakecü rükra mota hie tukhie. Kepenuopfü sa kemo kelhoue mhakipuorei puo terhü merü süsü ngu tsilieya mo. U nhie, u chü u mo va chü ba zorei, ruopfüu we khe terhü merü bata tuo zotuokecü la, thie avu ruopfüu bu khe bataya me. Israelmiako Hagai dielie se vorkeshü ki, uko puo pfhe kholie, kekreilamonyü ukoe puo dieko Ukepenuopfü kinu vorkecü sikelie la. Hagai teiki themiako puo die puo pfhe rünyü mu si di, le menuolie di u mhatho chükelie ngu. Jakob 1:22 nu puzhü, derei kerünyü rübei zo di, u thuo u se penya tuoyakezhamia monyü, dieu chü mu zeyakezhamia chüliecie isi. Thierei nko puo u kekie pfhe khoshü, dieu rünyülie, le menuoshü di, dieu chü zeyakezhamia chü di chü khriekeliemia chü morosuo bawe. Thiedzü Israelmiako Kepenuopfü thierei nko Kepenuopfü zo. Thierei puo hau se u rüchüyakecü pelelie, u seyie mehokeshü ki nko rei Israelmiako mhie di, mia die mia chü bata zo mo me. Jerusalem sozha mhie di, u sozhako tetsu ta di, u ya se ba moketa kemhie, kekreilamonyü ruopfüu nu we thachü mezhie baketa la. Avu kelhou nu mhaki kecü puo avu la kemeyietho ga, u chako le menuoshücie. Thie u mia puopuo kecü kepele ruopfüu kitsatie, keshürheilie moto di bate me. Puoe u bu, keshürhei di puo dieko rünyülie, mu chü zeyakezhamia chünyü ba. Puo dieko rünyüshü di chü zeya ro, chü khriekelie ngulietuo. Thie u ruopfüu chü perhei lakeshü se morosuo bi bata zo. Mengu kethoya ro, dieze chü di lhoushütuo khe. Israelmiako mhie di, tsie puotei moluo idi u mhatho kese bata hietuo khe. U ruopfüu chü perheilieketuo la mia geinu merü bate me. Chiliko khu 85 thetha pengou soru nu, no hie chü perhei lashü lho me, n themiako bu n geinu u neituo isi. Kemezhie kere ze kesekelie ki, supuo bu tha keriethoya ga. U tei kezalie reketa ki supuo puotei kerietho ngulieya ga. Kijü u se ketsilietuo kesie ki, supuo u nounyü kezhatho kerietho chüya ga. Kijüu nu thezho kevarho mhatho kesuo kechü pete kikru nu bate, u rüna u seyieu donu bate, we u rüna la u seyieu la u kikru la kra di kecha chülieya me. Ruopfü nu co rholie di, kesuou nunu shüphrakelie se morosuo bi bata zo. Kepenuopfü Israelmiako shüphrakeshüu thierei nko shüphrashütuo ba zo. Kepele kelhou nu kechümia mhie bate me, seyieu shürho mo bate me, shürholieketuo ba zo derei hau kirapuo nu vorta. Seyie dze kenieu 7:14 nu ngukelie, a themiako a za se kiekelieko, u thuo u chü kerünuolie di a ki u mezhie melo a zie pfhülie mu u kerüzhü chako nunu rüreilie ro, a teigei nu rünyülie di uko kephoumako vashü, mu uko kijüu chü keshürhoshütuo we. We u thuo u chü kerünuolie, we u mezhie melolie, we u kerüzhü chako nunu rüreilie, Niepuu zie pfhülie liro puo u chü keshürhoshütuo mo isi. Kepele ruopfüu bu shürhokelie, chü perheikelie mengu phre bata zo. Kiu bu rie mu Kepenuopfü medo shi sikelie geinu, u kepele ruopfü chü perheilie vi. U kepele ruopfüu chü perheilie ro puo u kekie pfheu silieya. Sitse chü khriekelie chülietuo. Kepenuopfü bu nko mia puopuo kecü kepele ruopfüu chü perheishü di, pete bu keze kenu rhe puo kedilietho nu, u zha kevimia chü phrekecü se di, u kecha mu u mengu kezhatho chü di, lhoukeshü chü bituo we. Habakuk 3:2. He Jihova, n mhathoko la, hie teiu nu süko chü perhei lashücie, hie teiu nu süko pesishücie. Niepuu bu japie kerünyü pete mhogei shükelie chülie thenü.